Сыйлы, хурметли муслиман джамагъат, иншаАллах айтса, бюгюн биз сёлеширикбиз Рамазан айны ахыр 10 кюнюню, ахыр 10 кечесини юсюнден, иншаАллаху Таала. Кесигиз кёресиз, кесигиз билесиз, джамагъат, кесигиз юсюгюз бла ётдюрдюгюз. Затны аллы барды, затны ахыры барды. Дунияда алайды, башхасы джокъду, заман тохтамайды, барыб, барыб, барыб турады. Дунияны ахыры болгъунчуннга да боллугъу алайды. Ол себебден Рамазан ай келди, Рамазан ай келгенича, ма кёресиз, энди арт 9 кюню къалды. Ол себебден, багъалы джамагъат, махтау Аллахха болсун, хайыр ала алгъанлагъа, Аллахха махтау салыла, амма хайыр ала алмагъанла, узакъ болгъанла Аллахны буйрукъларындан, кеслерин айыблагъандан сора, кеслерине терслик этгенден сора, бир кишиге айыб эте алырча боллукъ тюлдюле къыямат кюнде, дунияда да. Ол себебден, хурметли джамагъат, энтда да, ал джанында къарыусузлукъ этген да, ахыр джанында хайыр алырча, файда алырча уллу ашхылыкълары болгъан кюнлеге, кечелеге келдик биз, джамагъат. Ол себебден аллында джетишдиралмагъан, аллында заты бла, чуруму бла, къайдам, кесин Аллахына толу бералмагъанлагъа энтда барды мадар. Хурметли муслиман джамагъат, бу кюнледе, бу кечеледе не ашхылыкъла бардыла, иншаАллаху Таала, аланы юсюнден бир талай затны эсгерейик. Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Аллаху Таала кеси бу арт кюнлени ичинде болгъан кечени юсюнден кеси сыйлы Къуран Каримде толу бир сураны джибергенди, джамагъат. Аны юсюнден айтады: «Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Инна анзалнаху фи лайлатил къадр», — дейди Аллаху Таала. Хакъ керти болуб, дейди, биз бу Къуранны тюшюргенбиз, дейди, Къадыр кече, дейди. «Инна анзалнаху фи лайлатил къадр, ва ма адрака ма лайлатул къадр». Ким ангылатыр, дейди, сеннге Къадыр кече деген зат не зат болгъанын, нени юсюнден хапар айтылгъанын, мында не ашхылыкъ болгъанын сеннге ким ангылатыр, деб сорады Аллаху Таала келечисине, пайгъамбарына Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламгъа. «Лайлатул къадри хайрун мин альфи шахр», — дейди. Кеси ызы бла джууаб береди Аллаху Таала, джамагъат, аны джууабын кеси береди, кишиге къоймайын. Хакъ керти болуб деген, Лайлатул Къадр деген, Къадыр кече деген, дейди, хайырлыды, дейди, 1000 айдан эсе, дейди. 1000 айдан эсе хайырлыды бу кечеде къуллукъ, дейди Аллаху Таала. Бу кечеде этилиннген ашхылыкъла башха заманлада, ичинде Къадыр кечеси болмайын, 1000 айны этилиниб тургъан ашхылыкъладан эсе ашхыды, дейди Аллаху Таала, джамагъат. «خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر». Эм да, джамагъат, бу кечеде мёлекле джерге эннген этедиле. Кёкде къуллукъдан эсе Аллаху Таала джерде къуллукъну сыйлы этиб, адам баласына берген ашхы амалланы, аз ишле бла кёб игиликлени Аллаху Таала бергенине, мёлекле Аллахдан эркинлик алыб, дейди, джерге тюшген этедиле, дейди, ол кече, дейди. Аллаху Таала ол кече джерге аллай бир рахматын иеди, аллай бир ашхылыгъын, чомартлыгъын, кесини къулларына чексиз ашхылыкъланы теджеген сагъатда. Аланы биргелерине да Джибраил алейхиссалам, джамагъат, Аллаху Тааланы буйрукъларын алыб, джерге тюшген этиб. «Вар-руху фиха би изни раббихим мин кулли амр, саламун хия хатта матлагъил фаджр». Аллаху Таала айтады, ол кече, дейди, бютеу да, дейди, таннга дери, дейди, саламды, рахатлыкъды, саламатды, дейди, ашхылыкъды, дейди. Салам деген, билесиз да, болгъан ашхылыкъны ичине алгъан сёздю. Ол кече бютеу да саламды, дейди, ашхылыкъды бютеу да, барысы да, дейди. Алайды да, хурметли джамагъат, Джаратхан Аллах, сакълаучу Аллах, джакълаучу Аллахыбыз, сюд кюнню патчахына махтаула салыргъа тыйыншлы тюлмюдю бу ашхылыкълары ючюн? Рамазан айны бу кюнлеринде бизни сау-эсен джетдиргени ючюннге сансыз-санаусуз шукурла болсун Аллаху Тааланы кесине. Бу кюнлеге сау-эсен джетиб, энтда да бизге ёмюрлюк дуниябызгъа ёмюрлюк азыкъ джыяргъа, Аллахыбызны разылыгъына джетерге, 1000 айны къуллукъ этиб тургъанладан эсе кёб сууаблыкъ алыргъа Аллаху Таала амал берген Аллахыбызгъа шукурла сансыз-санаусуз, тохтаусуз этиб турсакъ да, шукурун этиб бошаяллыкъ тюлбюз. Аллах сыйлы этгенди айны. Аллаху Таала, джамагъат, бир-бир затланы бир-бир затладан сыйлы этед, бир кюнлени бир кюнледен сыйлы этед, бир айланы бир айладан сыйлы этед, бир адамланы бир адамладан сыйлы этед. Аны кибик бир-бир джерлени бир-бир джерледен сыйлы этеди. Эм да биз ма бу джылны ичинде ненча кюн, ненча кече бар эсе, эм сыйлы кёзюулеге, эм сыйлы кечелери болгъан кюнлеге келиб тирелдик, джамагъат. Бу кечелени ашхылыкъларын, аланы сыйлылыкъларын адам айтыб бошаялмазчады. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Рамазан айда къанын-джанын аямайын, къанын-джанын салыб къуллукъ эте эди Аллахына. Бу кечеледе уа айны ал кёзюуюнден эсе да бек кюреше эди. Рамазан айда бютеу да къуллукъда эди, амма бу арт 10 кёзюую келсе уа, къалгъан заманындан эсе да бек бериле эди. Кечеги намазлагъа андан да къаты бола эди. Юйюн да, юй ахлуларын да, барысын да сагъайта эди, уята эди. Барысы да бирге Аллахха къуллукъ эте эдиле, Аллахха зикир эте эдиле. Намазда, къыямда, не тюрлю Аллахларына берилмекликде кечелерин ётдюре эдиле. Джаратхан Аллахдан тилеклени не къадар кёб этерге керекди, джамагъат, бу кечеледе. Ол кёзюуде кеси керекли бир джумушуна болмаса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам межгитден чыкъмай эди, иътикаф этиб межгитге кире эди. Бу затла бары да Рамазан айны ахыр сюремини энчи магъанасы, аны кечелерини айырыб сыйлылыгъыны юсюнден танытханды бизге. Эй муслиман джамагъат, эй Аллахха ийнаннган муслиманла, Аллах сайлаб берген бу кюнлени бла бу кечелени бошуна ашырмайыкъ. Ашхы къуллукъланы, сууаблы ишлени кёб этейик, чомарт патчахыбызны, гъаламланы иесини саугъаларына, рахматына тыйыншлы болургъа, Аллах айтса, себеб болур. Аллах бизге келечи этиб, бизни къутхарыргъа джиберген Файгъамбарын саллаллаху алейхи ва салламны дуния аламгъа юлгю этиб, бу кюнле бла бу кечеледе, джылны эм сыйлы айны эм сыйлы кюнлери бла кечелеринде бу кюнлени хар бирин энчи ашхылыкълары болгъанын танытханды. Аллахны разылыгъын табаргъа мадар барды деб билдиргенди. Аны разылыгъын табыу а муслиманланы эки дунияда да эм уллу насыбха джетдирген себебди. Муслиман адам аллай мадарланы ычхындырырмы? Акъылы болгъан адам, Аллахны аллына барлыкъ кюнюне ийнаннган адам Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам этгенча къуллукъну ол халда этерге тырмашыб, берекет, джюрек тынчлыкъ, эки дуниясына да рахатлыкъ табар затха сансыз болургъа керек болурму? Сансыз болургъа джарагъан адамны, джамагъат, акъылы неда иманы къалай болур? Хадисде айтылыб турады ол кёзюуде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам кесини къалай джюрютгенин. Рамазан айны ахыр 10 кечеси башланнганлай, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам кече джукъламай эди, кесин намазгъа, къуллукъгъа бериб, юйдегисин да уятыб, джанын-санын да къуллукъгъа байлай эди деб келеди хадисде. Рамазан айны ахыр 10 кюню муслиманлагъа оразасыны игилендириу, не къадар ашхы этиу, аны бузарыкъ затланы, оразасына аз да кемчилик келтирлик затладан сырт буруу, аллай затланы ташлау, кесин бютеу да Аллахха бериу кёзюу заманы. Ол заман садакъа бериуню, инджилгеннге болушууну, айрылыкъны ортасын джарашдырыуну, къаугъаны тохтатыуну, тилекни кёб этиуню, кемчилик салыуну кетериб, адамланы кемчиликлерин излеуню кетериб, кечмеклик салыуну кюнлериди, джамагъат. Ол заман билим ёсдюрюу, джашауунгу игилендириу, къуллукъ этиб игилик тилеу эмда эм ашхы, Аллахха эм джууукъ этген ишлени барысын да бири-бирине байлаб, бирин этдим, бирин къойдум демейин, кюрешиуню заманыды. Хар хакъ джюрекден чыкъгъан таубаны Аллаху Таала къабыл этеди, джамагъат. Артыкъсыз да бек бу кюнледе тауба этерге бек тыйыншлыды. Адам бютеу да халатлыды, джангылычды. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сёзлери ол затха шагъатлыкъ этедиле: «كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون», — дегенди. Хар бир Адамны баласы, дейди. Адам атабызны зурриятыбыз да, барыбыз да аны юзюгюбюз. Адамны баласы, дейди, хатада, джангылычдады, дейди, гюнахлыды, дейди. Аланы ашхылары, хайырлылары уа хакъ кёллери бла Аллахха таубагъа къайтыучуларыды, дейди. Ол себебден, джамагъат, таубагъа къайтхан, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, Аллаху Тааланы бу ашхылыгъын да, джамагъат, биз ангылаб бошаялмайбыз. Аллаху Таала бизге мадар бергенди, джаныгъыз тамагъызгъа тыгъылгъынчынга, дейди. Кюн батхан джанындан чыгъыб тебрегенчи, дейди, къыямат кюн белгили болуб, туура болуб, къайтыгъыз меннге, мен сизни кечерикме, дейди Аллаху Таала. Не терслик этген эсегиз да, меннге бурулугъуз, къайтыгъыз меннге, менден башха кечириучю Аллах болмагъанын билип, таубаны шартларын да толу этип, хакъ кёлюгюз бла таубагъа къайтып, андан сора анда бегиген къулларымы мен кечерикме деп, Аллаху Таала айтып турады. Ат-таубату надам мина аз-замби кама ла замба лах деген Пайгъамбар алейхиссалату уассалам, хакъ кёлю бла таубагъа къайтхан, дейди, ол гюнахланы этмегенчады, дейди. Ол себепден таубаны шарты талай тюрлюдю, джамагъат. Аллах бла ортангда таубаны магъанасы неди? Этген терсликлеринге сокъураныу, анга къыйналыу, иннет этиу, мындан ары бу затха мен къайтмазма, Аллах айтса, деп, анда бегимеклик болургъа керек болады. Амма биреуню хакъы бла байламлы эсе уа, аны хакъын, разылыгъын излерге керек болады, хакъын къайтарыргъа, разылыгъын излерге керек болгъан этеди. Ансы мен тауба этдим деп, биреуню хакъын ашап, Аллах, сен кеч де, тауба этгенме деген бла болмайды. Аны разылыгъы, аны хакъы орнуна къайтыргъа керек болгъан этеди. Адамла, сыйлылыгъы уллу болгъан ай бла, джамагъат, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам бу айда ауаз берип айтхан эди, дейди: «Эй адамла, – дейди, – сыйлылыгъы уллу болгъан ай келди сизге», – деп. Ол айда 1000 айдан эсе иги, 1000 айны къуллугъуну сууаплыгъындан эсе кёп сууаплыкъ берилген кече барды. Аллах ол айны ичинде кюндюз ораза тутууну борч этгенди, кече намаз этиуню да махтаугъа тыйынчлы кёргенди. Ол айны ичинде ким кеси разылыгъы бла ашхы ишле этсе, ол башха заманда фарыз ишлени этгенча болур, дейди. Бир тюз сууаплыкъ этсе да, дейди, бир борч къуллугъун этгенча, фарыз ишле этсе уа, ол башха заманда этилиннген 70 фарыз ишни этгенча бир сууаплыкъ алыр, дейди. Ол тёзюмлюлюкню, сабырлыкъны айыды. Сабырлыкъны уа ахыры джандетди, джамагъат. Сабырлыкъ деп былайда кёп тюрлю магъанада айтылады. Сабырлыкъ – Аллах бла кесинги ортангда, къуллугъунгда сабырлыкъ салып, къуллугъунгу этиу. Сабырлыкъ салып, нафсынгы тыйып, харамладан джанлау. Эм да къаллай-аллай болса да, сеннге ким болса бир тапсыз этип къойса да, сабырлыкъ салып, Аллах разылыгъы ючюннге кёлтюре билиу. Ол ашхылыкъланы эм да халаллыкъны айыды, джамагъат. Аллахха ийнаннган адамны дараджасын ёсдюрген айды. Ол айда ораза тутхан адамны ашатханны сууаплыгъы, джамагъат, ораза тутуп тургъан адам къаллай бир сууаплыкъ ала эсе, аууз ачдыргъан да аллай бир сууаплыкъ алады дегенди, джамагъат, Пайгъамбарыбыз алейхиссалам. Эм да гюнахланы кечишдирген айыды, джаханимден къутулургъа себеп болгъан, Аллахны бютеу да къулларына кесини рахматын къуюудан къуйгъан бир айыды, джамагъат. Аллаху Тагъала хар кечесинде айтады, дейди, Рамазан айны кечелеринде, артыкъсыз да уа арт 10 кечесинде, джамагъат: «Къайдады мени къулларым? Джокъмуду кереклиси болгъан? Берилир эди. Джокъмуду таубагъа къайтхан? Кечилир эди. Джокъмуду олсу, джокъмуду бу кереклиси болгъан? Эй къулларым, мен чомартланы чомартыма, мен патчахланы патчахыма, мени къолумдады болгъан мюлк, болгъан барыгъызны тилегигизге бирден, тилеген затларыгъызны барысын берип къойгъан болсам да, мени мюлкюмден букъучукъ тенгли бир зат да къорарыкъ тюлдю», – деп, Аллаху Тагъаланы кесини къулларына чомартлыгъын теджеген сагъатда, бу затлагъа сырт бургъан адам, джамагъат, сора къыямат кюн барып Аллахны аллына сирелген сагъатда, сууап базманы дженгил болуп, Аллах бла сакъланайыкъ, джангылычлары кёп болуп къалгъан болса, бирден да бек таралллыкъды, дуниягъа къайтып, дуния мюлкню, дуния зауукълукъну джыяр эм демейин, алай а Аллахыма къайтып, Аллахымы таныр эдим, халал-харам айырыр эдим деп. Аллахха табынып тилек этиуню эм иги заманы, джамагъат, ол кечени кёзюуюдю. Нек десенг, ол кече болады, Къадыр кече. Кече болгъаны себепли артыкъсыз да бек кечелери сыйлыды Рамазан айны. Андан сора ол кюнню ичинде энчи Аллаху Тааланы кесини къулларына хазырлагъан ашхылыкъларын излеудю. Ол кечени магъанасы, ашхылыгъы къалайды? Ол кече этилиннген къуллукъну сууаплыгъы 1000 айны къуллугъундан уллуду. Бу къалай болады? Файгъамбар алейхиссалату уассалам аллында келген умметлени, Адам баласыны зурриятында, Адам алейхиссаламдан бери къарай келген файгъамбарланы къауумларыны юсюнде бир адамны эсгерди, дейди, сыйлы файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам умметине. 80 джылны Аллахны джолунда айланнганды. Сыртындан саууту тюшмегенди. Кече Аллахха къуллукъ эте эди, дейди. Амма кюндюз Аллах джолунда Аллахны динин джакълап, дин къазауатда айланып тура эди, дейди. Аллах къарыу берген, Аллах кюч берген бир онглу адам. Сора Файгъамбар алейхиссалам аны умметине эсгергенинде, асхабалары мыдах болдула, дейди: «Эй Аллахны келечиси, бизни бютеу джашауубуз да джокъду аллай бир. Ол аллай бирни, ол къуллукъну этген, бютеу сабий кюнюбюзден къарт болуб кетгинчи джашауубузда хазна джетишмейди ол затха», — деб, биз ол ашхылыкъланы къалай джетерикбиз, сора ала бизни оздула ашхылыкълада деген халны эсгердиле, дейди. Сора Аллаху Субханаху уа Тагъала Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа салламгъа, умметине бла бирге бу ашхылыкъны теджегенди, джамагъат. Бир кече бла мен сизни, дейди, ол 80 джылдан артыкъны, 84 джыл чакълы бир болады да, 1000 ай, аллай бирни этиб тургъан ашхылыгъын бир кечени ичине алырча сени умметинге мен ма бу ашхылыкъны береме, деб, Аллаху Тагъала муслиман умметге бергенди, джамагъат, ма бу ашхылыкъланы. Лейлатул Къадрны излеген Рамазан айны ахыр 10 кечесини ичинде нечётный кечеледе излесин дегенди Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам. Эмда Лейлатул Къадр Аллахдан саугъа табарына ийнаныб, ышаныб, къыямда тургъан ол ахыр, ол нечётный кечелени ичинде адамны этген гюнахлары кечилликди дегенди Файгъамбарыбыз. Къыям этген, Къадыр кече Аллахха къуллукъда ётдюрген, дейди, ол кечени, ары дери этген гюнахларын Аллаху Тагъала кечер дегенди ол къулун. Айша анабыздан келеди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юй бийчесинден: «Мен соргъан эдим, — дейди, — эй Аллахны келечиси, Лейлатул Къадргъа мен тюбеген болсам, не этерге керекме?» — деб. Ол заманда Файгъамбар алейхиссалам юретген эди Айша радияллаху анхагъа, Аллахдан тиле бу тилекни деб: «Аллахумма иннака гъафувун каримун тухиббул гъафва фаъфу анни». «Эй Аллахым, сен кечиучюсе, кечерге сюесе, кеч мени гюнахларымы», — деб. Алайды да, ол сыйлы кечени ашхылыкъларын къайтарыб эсигизге салайыкъ. Биринчиси, Аллаху Тагъала ол кече Къуранны джибериб башлагъанды. Къуран биринчи ол кече тюшюб башлагъанды. Къуран уллу Аллахны сёзюдю, бютеу адам улугъа тюз джолну, хакъ джолну кёргюзген, эки дунияны да джарытхан джарыкъ чыракъды, джамагъат. Экинчиси, ол кече 1000 айдан эсе ашхыды. Алай демек, кесигиз эшитгенлей турасыз, бир кечеге 1000 айны узагъына алыргъа боллукъ сууабны алыргъа мадар берген Аллаху Тагъала, джамагъат. Сора джылны ичинде ол талай кечени биринде болады да, ол талай кечени керти Аллахдан умут этген адам къалай ашырыб къояр ол талай кечени бошуна? Алайды да, сыйлы, багъалы муслиман къарнашла, багъалы джамагъат, багъалы эгечле, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Къадыр кечени дагъыда ашхылыкъларыны юсюнден айтсакъ, ол кече, биягъында айтханыбызча, мёлекле Аллахдан берекет, рахмат алыб тюшедиле джерге. Къадыр кече рахатлыкъны, азабладан къутулууну кечесиди. Адамла Аллах сюйген ишлени этгенлери ючюн ол кечени Аллаху Тагъала айырыб да рахматлы этгенди. Алай болса да, Къадыр кече туура къачан, туура къалай болургъа боллукъду, Къадыр кечени не белгиси болургъа боллукъду? Рамазан айны ахыр 10 кечесини бири боллугъу белгилиди, иншаАллаху Тагъала. Анабыз, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны юй бийчеси Айша радияллаху анхадан келген хадисде Рамазан айны ахыр 10 кечесини ичинде излегиз Къадыр кечени деб, бир хадисинде алай келеди. Алай демеклик, ол 10 кечени къайсы бири болургъа да боллукъду деб, бир хадисде алай келеди. Ол 10 кече деб айтылыныб къалгъан хадис да барды. Амма нечётный кечеледе 21-и, 23-сю, 25-ини, 27-ни, 29 кечелени бири болургъа болур демек джууугъуракъ болады. Нек десенг, Файгъамбар алейхиссалату уассалам дагъыда айтханды: Къадыр кечени Рамазан айны ахыр 10 кечесинде нечётный кечеледе излегиз деб. Нечётный кечелени ичинде да 25-и, 27, 29-уну араларында излемек деб келген, анга джууукъ хадисле да бардыла. Ол кечени излей эсегиз, джети ахыр кечени ичинде излегиз деген хадиси да келеди, Муслимде келген хадисде. Ол ахыр джети кюнню нечётный кечелери 25, 27, 29 болады. Аланы ичинде да кертиге туура джууугъуракъ болгъан 27-чи кече джууугъуракъды. Аны юсюнден хадис барды. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам асхабаларыны бири Убейя ибн Каъб айтханды: «Аллах бла ант этеме, ол къайсы кече болгъанын билеме мен», — деб айтхан эди, дейди. Файгъамбар ол кечени намазда ётдюрюгюз деп буйрукъ берген эди, берген кечеди ол, деп, 27-чи кече деп алай айтхан эди, дейди. Бу айтылгъанла барысы да бизни быллай оюмгъа келтиредиле. Жылда бир кере тюбеучю Къадыр кече Рамазан айны ахыр 10 кюню ичинде, кеси да ол кюнлени ичинден чыкъмагъанлай, ары-бери кёчеди деген алимле да бардыла, жамагъат. Нечётный кечеледе Рамазан айны арт 10 кечесинде кёчген этеди дегендиле бир алимле, бир кечеде 21-де болса, биринде 25-де, 27-де, 29-да болуп къалыргъа да боллукъду дегенле бардыла алимлени ичинде. Бир къауумлары айтханды: огъай, ол айырылып да бир кечедеди, ол артында нечётный кечелени биринде деп. Ол себепден, жамагъат, хо-хо да деп, Аллаху Таала ол жангыз кечени тутуп, анда кесибизни Аллахха берип, андан къалгъан кюнлени сансызыракъ ётдюрмез ючюннге, Аллаху Тааланы кесини хикматында, билиминдеди ол зат, Аллаху Таала аны ючюн аны бизге туура этмегенди. Ол себепден хар бир кечесинде да, артыкъсыз да бу арт кечелеринде, жамагъат, не къадар да къадалып, кесибизни Аллахыбыз бла байларгъа, къуллукъгъа ётдюрюрге ол халиле Аллах кеси насып этсин. Къадыр кечени къалай билирге боллукъду, аны къаллай ышанлары барды? Биринчи ышаны: ол кечеден сора эртденбла чыгъып келген кюн, дейди, багъыр тазгъа ушайды, дейди. Алай демек, аны кюн таякълары болмайды, дейди. Таякълары кюнню, таякъсыз кюн алай чыгъады, дейди. Экинчи ышаны Ибн Аббасдан келген хадисде суратланады, анда былай айтылады: Къадыр кече шууакъ кече болады, исси да тюл, сууукъ да тюл, дейди. Эртденбласында чыкъгъан кюн къызыл бетли болады, жарыгъы да мутхуз болуучанды, деп айта эди, дейди, таякълары болмагъаны ючюн болады. Ючюнчю ышаны да айтылынады хадисде, Ибн аль-Аскъардан келген хадисде, сёз ючюн, ол былай суратлайды: ол кече булутсуз, жарыкъ болуучанды, исси да тюл, сууукъ да тюл, жангур-муру, жели да жокъ, ол кече жулдуз да учмайды. Ма бу немеси барды, ол кече жулдуз учмайды деп, бу талай немеде да келеди. Энди эсигизде болсун, багъалы къарнашла, эгечле, Аллахны рахматы чексизди, мардасы жокъду. Бу сыйлы айны башха заманнга ушамагъан заман чакълары барды. Къысха заманны ичинде Аллахны саугъаларын къат-къат алыргъа, берекетин да аны кибик табаргъа хыйсап береди. Тамам бу кюнледе башланады ол сейирлик заманны аллы, эм сыйлы айны эм сыйлы кюнлери, кечелери. Алай да жашауугъузну иги жанына тюрлендирлик мадарны Аллаху Таала берип тургъан сагъатда, аны ычхындырмазгъа, жамагъат, кесигизни къолгъа алыргъа бек керекди, кесигизни къатдырыргъа керекди. Бир кесек да Аллаху Таала берген ашхылыкъланы шукурун эте, Аллахдан къарыу тилей, къуру къуллукъ этип тургъан тюлдю бу, жамагъат. Не къадар ашхы башха ишлеге да кесинги бер, сууаплы ишлеге, онгсузгъа, жарлыгъа болуш, аш ашат, садакъа бер. Сёз ючюннге, бу кечеде 1000 сомну садакъагъа берсенг, Къадыр кечеде, 1000 айны хар кече сайын садакъа берип тургъанча бир сууаплыкъ алгъан этериксе. Аны кибик къалгъан ашхылыкъла да. Бу кечеде этген ашхылыкъларынг алай бурула эселе, сен бу кечеде этген игиликлеринги барын да кёп этсенг, иншаАллаху Таала, ол 1000 айны сен ол ашхылыкъланы этип тургъанча бир сууаплыкъ алгъан этериксе да, Аллаху Таала кеси насып этсин барыбызны да, жамагъат. Къадыр кечеден къаллай хайыр, Аллахны кючю бла, Аллахны сюйген къуллары бу кечеде да не игиликле тапхан эселе, Аллахны разылыгъына жетип, гюнахлары кечилип, ахырат, дуния тилеклери да къабыл болгъан къулларындан болургъа барыбызгъа да Аллаху Таала кеси насып этсин. Билип-билмей да этген жангылышларыбызны Аллаху Таала кеси кечсин. Хакъ кёлюбюз бла таубагъа къайтайыкъ. Ёлгенлерибизни да унутмайыкъ, алагъа да Аллахдан рахмат, кечмеклик тилейик. Зулму, артыкълыкъ жете тургъан къарнашларыбыз, эгечлерибиз, къазауатда башда айланнган балала, барысын да эсгергенлей, Аллахдан тилек этейик, иншаАллаху Таала. Аллахны рахматы уллуду, жазыкъсынмакълыгъы, кечмеклиги уллуду. Аллахдан келир бу заманнга да къууанч бла жетип, Аллаху Таала тилеклерибизни жууабын жылны ичинде да кёрдюк деп къууанырча, къыямат кюню Аллахны аллына жыйылгъан сагъатда да барысын туура кёрюп къууанырча Аллаху Таала кеси насып этсин.